to, buluam mato, hela naga Isor bingdo. Jerusalem ge hapukam bingto, bulu ge sakakum nyode henyum kubo, hela buluam me khap tamdo, bulu ge richi rimaram me bingru ha pakune. Yahweh Isor ge alak luke bulu ge pap malang gube lenyi gu lebo yabe me narak nyiku ba. Sibe gungri aku dudung do. Yahweh gube lamta aku jangha gangda lo maki mouto. Ngulu Isor gube deha gangda alam dingda ma nampia piane koi aku majito. Kero malangam bagring mato, gyabe putungam nyala, nyodiam nya tugring mato, takba nyodiam hapa putung be, hoge tungba iba am jaring be. Ho, Yahweh ge yunam longam chingmu tari, hoge ham nyi malenge leng karing kabam tari. Sam Yahweh ge gam agam luke bingpa kune. Ao nyodi be Zion ge potam no angto, hakam gu gamro jak be guknyu palo no gukto. Ke Jerusalem ge potam no, Judah ge kemu nyi gukto. Busuma be sibe bingto, si ke naga Isor he. Kato, si ke serlo Isor, ator jak hadung do, mege alake hilaram doge do, mege ai lachinge, mege tugung jibenge, meam lebo yapa. Saya sobu aing, saya ngam me hodung do, saya kuam cepo tula jodo, mege tergung lo ceting tula jopa, hoge buluge an malengam donuku namlobe me rochum do. Pilo ge gamchere. Pori sing. Anyi din pori si Titus nyi Paul ge pui puta luke. No kato, nyi halung bungpengam rengpi dobe Isor ge gring anyangam chingmu pane. Karu jeme laung luke la seching sam abiu ragap nam luke tuha mudobe tamsar pa. Sija, seching ge hutam so, karu jeme luke atusuam damter sutuju, hoge loteng darmo nyibe sangtoju. Nguluge koi Isor la rengpi bu Jisu Kristo ge katam su de nyode gube la alnatak gring ai lachi mengging nam gube kaya dungri nyi. Ngulu ge pap ge kore gube me atusuam tamha laila nguluam sadar darkak pane. Hoge me ge nyilung be albon gube rinang ragumbu nyi be mappane. Nguluam rengpi dibu Isor ge ayangam la anya abiuam chingmu ri ho. He, ngulu atusu ge dingda loteng bon rigam dara be ma, hebe ma bede me ge aya chinyume ne. Is lo lenyi dir bugdi dara be darak hulu lo niti tider dara be nguluam me rengpi pane. Rengpi bu Jisu Kristo dara be nguluam riubik da be ham me tolu jipane. Hebe rilai la me ge gring ator dara be nguluam rengpi dobe hoge narba sanggu lo mengging la nyodeng soreng doge bu ku be nguluam rimu pane. Pilo ge gamchere. Tugung pui. Luk ge likiku be tugung pui nge. Hebe la John ge lelo kaya la mengging nyabu nyi tungnu nge. Meam Kristo yure hala bulu ge ha lung ha ungra lo teu dung nya pane. Bulu melengam John bingrek pane. Is luke nuluam ngo baptize pa. Hebe ma bede me hiye ngam torle yapa hadung do. Me ge samtak yikchup nene aso hamkam ngo paksuk dube yigung gube riji ma. Me nguluam darak hulu la eme luke baptize tarine. Keje nyi meleng ge baptize kokeng ho, hoge Jisu kam baptize pakune, hoge kumnam garnam ridung pane, hoda nyidonge makuk pane, hoge darak hulunge pata peke apo loda be me aolo jalu pane, hoge nyido luke gungri aku dulu pane. Nga ge anya abiu byutar jak hunge no, na laglo ngo hingpu hingnyer jak do. Pilo ge tugung pui nge.